Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha etinda, bata patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi tadihana pulu nai Miri, malando tamaya. Dou Miri Ala amama, maninggau la awang majangga. Ama, ba wamanggau la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Malang pandoi malangunggau Miri la rehi na yana, kanadu ba maitaya na panamung dàwalu na paaitu malangu Miri, la dalu ba mapalaku na lurima Miri. Nahu mbuhang manyaka la patingi rongu na pulu pìaka li panaungumu, mata arua kapo da panabu riki da njipu njala ndoku ndangama, hi mapeku la patingi rongu na pulu pìaka li panaungumu. La tamuna Mirima, Miri Yehu Karitu, makaraikau, dou Miri Ala amama, maninggau la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehi na yana, welingu la buku Wasiat ya. Na pingina, Na Kapingatu na Madja Eti. Wunang Matiu, kawudu 12, la mata 15 lupa la mata 21. Na pamanginjirnda, yaduyaka la mata 20 namuan. Na kambauni na matamainangu, nda na pataaya. Na palita na malalu, nda na padaaya. Na panyuna, na pajarungu hi lupa na tuamaya na madeningu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La pangia na mambabu, yaka ndia la parangga, i Rambu Rina na ngitaya na haatu ina matua, na mandia harawukuna, la papuhaha da malanja da pakena. Da tau da maninja la tutuna, kandi biadanya. Ningumbu na mambeni kanadu ba na pabiatanya na andada. I Rambu Rina na mbenimbu kanadu ba rianggananya la pakabela umana. Na nyuna, ninya na atu na bidimini la lihina i Rambu Rina. Nuna na bidimini, na parianggangu la pandulaya na ina matua nuna, la papauhinja da malanjana. Nuna yaka na madja eti na papaluhana hanggangu la tau dangu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu la dalu ba da muhunya, padaingu mana ba na milanja eti dangu ba na pamalaruha. I Miri Yehu ndia na wara nduma la pakahiri wikina. I Miri Yehu na pangalangu la papamalaruya dangu la papayamanya mbuhalana na tau wangu madja etina. Na palakuna patutudunanyaka na randina i Miri Allah, rukuna nyuna ba ataya na papaliawana i Miri Allah la pangandia na mapadeningu. Na atanuna, yaduyaka na mapalakuya na paramana dangu mila etina. La kahaunguna lai Ngahu Matua, i Miri Yehu na ngandia na rupana i Miri Allah na mamadja eti. Ndumana na pamonuda na marihi kawandi la tau pinu tana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Malandawa ka ta tundunya na hori lurina i Miri Yehu. Pindiyawa na madja eti na mangia ditanya na kaparu dangu na kuaha. Pangitayawa na mila etimu, hanggangu la tau na mamalijangu dangu na mandia maka. Ndulahawa nyuda da mandua ndandi da etida. Ambu padaduya na kaparumu ndumangu la papahilungu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na liarangu eti dangu na panamungu, yaduyaka na pakiringuna la pakawandi ndumana na luri peku dangu na hamu. Bua baruya na monungu la dalu ba ta pabanjarungu dangu angunda patau. Pamarauyawa na mambana na mambaraku dangu na mapaita na mapuri. I Miri Yehu, bada pakirinanyaka na parama na mahamu nduma pinu tana yana. Pangalanyawa na parama rukuna panamumu ndumana na angunda patau. Amingu. Dou Miri Ala amama, maninggau la awang majangga. Hala manyaka la patingi rongu na pulu pìaka li panaungumu. Pamaka arukama la papalakuya na pulu pìaka li panaungumu la dalu luri na pawamunggama dangu Ngahu Matuamu. Dangu pamaka arukama la paninya manu la hangga la mandapumu ba makarai na mila etimu, hi lupangu la dalu ba mahanggai na angu patau, ba mahanggai dangu mila etima. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, makaraikau dou Miri Ala amama, maninggau la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, hupuna lai yana na pulung na padihanda la rehi na yana. Ambu maruambadu la pa-like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda bundabadaka, na tau na mapawai lai Miri. Dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba tama riangga pandulangu la dalu ba ta bua baruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolung, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.